ہر طرف برف نے گولے ہی گولے اور ناس پئی رہیا۔ بہت زیادہ بارش ہوئی جی، بہت زیادہ بارش ہوئی، اتنی زیادہ بارش ہوئی نا کہ علاقے وچ سیلابی صورت حال پیدا ہوئی گیا، جس نی وجہ سوں علاقے چ پانی ہی پانی ہوئی گیا۔ اے پانی لوکاں نے گھراں وچوں، گلیاں وچوں، سڑکاں وچوں گزری نا تے تباہی مچائی رہیا جی۔ راشد شبیر۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساڑی خدمت ہی فیر حاضر ہاں جی ایک نئی ویڈیو کنی تے۔ موسم جیہڑا ہے جی اج رات والا ہویا ہویا ہے۔ تساں تکنے ہوسو ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا آ۔ کوئی تساں کی لو نظر نہ آئی رہی ہوسی آ، تے کوئی کچھ بھی نہ نظر آئی رہی ہوسی آ۔ یہ پتہ چلنا ہوسی کہ میں ویڈیو جی بنائی رہیا جی، او راتی بنائی رہیا، پر رات کونی آ۔ اے جی سویلے نے 9:45، تے 9:45 نہیرا اتنا پئی گیا نا، اتنا پئی گیا نا، پتہ چلی رہیا ہے کہ اے ماحول جیہڑا ہے جی سارا رات والا، پر رات والا ماحول کونی ہے، سارا دیہاڑی والا ماحول ہے۔ 9:45 اس ویلے ہوئے تے جھکھڑ اس ویلے جھلی رہیا، تے علاقے پورے چ نہیرا ہی نہیرا ہوئی گیا، تے راتا جئی صورت حال ہوئی گیا، دیہاڑی وی۔ پتہ ہی لگنا پیا کہ ناس آیا، ناس آیا۔ بارش نکی نکی لگی وی آ، تے نال ہی جھکھڑ جھلی رہیا۔ تکو ہن اگے ہونا کیا آ؟ ہن تے باہر وی نہیں نکلنا ہونا کہ بندہ باہر جا تے کچھ ماحول ماسا دسی آنا۔ بکری تساں تکو جی ماشاءاللہ اے وی بدھی وی آ گھر ہی، اساں اسی باہر کون کڈیا، ذرا موسم زیادہ خراب سی آ۔ تے انہاں کی اساں بنی ہویا، اے نہ ہویا کم ہوئی جائے دوا۔ اے وی ہن اتھا لون شون چٹی رہی آ تے انجوائے کری رہی آ، تے لون کھانے سوں بعد جسا اسی پٹھے لبسن نا، پٹھیاں کی اس طرح بجسی نا، اس طرح بجسی نا، جسا اس نا حق ہے۔ بارش ہویا یا نہ ہویا، آندھی طوفان آئی گیا، بوٹے نی حالت تکو کہ کسا جھوٹے کھانا پیا، پتہ اس طرح چلی رہیا کہ بھجی جاسی ہے۔ بہت ہی تیز آندھی طوفان آئی ہے تے بوٹا ہن اگے کھلی جائے تے اس نی قسمت ہے۔ ویسے حالات صحیح کون دسنے کہ اے اگے کھلسی ہے اس تیز آندھی نے سامنے۔ لگنا یہ ہے کہ اے لما پئی جاسی ہے۔ صرف یہ بوٹا نہیں، ہور کافی بوٹے اتھے جے لمے پئی سکنے جی۔ اے بوٹا اساں اتھے لایا سی چھاواں نے طور پر، بچی جا، چنگی گل ہے۔ اگے اساں پتہ اس طرح چلی رہیا کہ اے ایک سائیڈ ہن لما پینا پیا۔ بارش وی لگی وی آ، تساں تکی سکنے پانی ہی پانی ہوئی گیا نیچے۔ حالات اساں کی دسی رہے سن، او یہ دسی رہے سن کہ پیسی ہے ناس۔ نہیرا علاقے چ سٹل اسے طرح پیا، کوئی اساں کی چیز نظر کونی آئی رہی ہے اس توں اپنی حویلی چوں باہر۔ صرف اپنی حویلی تک اساں کی تھوڑا بہتا وی نظر آئی رہیا، اس توں باہر اساں کی کچھ وی نہیں نظر آئی ہے کہ باہر ہے کیا، کوئی علاقہ وی ہے جی، کوئی چیز وی ہے یا کونی۔ لو جی، فائنلی ناس ہی پینا شروع ہوئی گیا، اولے پینا شروع ہوئی گئے۔ بکریاں اساں اپنیاں اسے وجہ سوں گھر کنی آئے ساں، کیونکہ اولے پیسن ہے، حالات جے دسنے سن، او اولیاں نے دسنے، تاں اس وجہ سوں اساں اندر کنی آئے ساں۔ تے باقی باہر نی جو صورت حال ہے جی، او ہن پینے پے اولے، ناس پینا پیا۔ او پار تساں تکو جی تساں کی نظر آئی رہے سن برف نے گولے۔ جگہ جیڑی ہے جی، او ساری ہن چٹی ہونی پئی ہے۔ تھوڑی دیر پہلے جی جگہ آیا سی نا جی، او ساوی سی آ۔ ہن میں نا سفیدی چھائی گئی جی ہر جگہ پر۔ برف نے گولے پینا شروع ہوئی گئے، ہر طرف برف ہی برف ہوئی گئی ہے۔ اے ساری جی جگہ تساں چٹی نظر آئی رہی ہے جی، اے برف نے گولے، نال ہی تساں تکو تیز ہواواں چلی رہیاں۔ جگہ نی جیڑی صورت حال ہے جی، او تاں ہن خراب ہی ہونی پئی ہے، کھڈے پینے پے برف نے گولیاں نال۔ اللہ خیر، اللہ خیر، برف نے گولے پینا شروع ہوئی گئے جی، بہت تیزی نال پئی رہے، ہوا نال، آندھی نال، طوفاناں نال۔ جس نا مال ڈنگر باہر ہویا ہے، او تساں تکی گھنو جی۔ گڑی ساری پٹن گئی ہے، اس پر کوئی ترپال پیا، اس پر پلاسٹک پیا سی، او وی ساری لئی گیا۔ تاں باقی او تساں تکو جی بوٹے نی صورت حال، بوٹا جیڑا ہے جی، او وی ہن خطرے وچ ہی ہے۔ او وی ڈھئی نہ پے، ڈر یہ لگی رہیا کہ ڈھئی نہ پے، کیونکہ بوٹا اساں اتھے لایا سی جی، چھاواں نے طور پر لایا سی کہ مال ڈنگر اس نیچے بہسی ہے۔ تاں او تساں تکو صورت جگہ تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے، دینے آلی۔ تاں باقی تساں تکو ناس کس سپیڈاں تے پئی رہیا۔ باقی تساں کی پتہ ہی ہے، نال آندھی ہویا، طوفان ہویا، ہوا ہویا، تاں پھر اس سپیڈ کیا ہوسی، اگر تساں کی سرے اے پئی جائے، تاں میں اتھا گڑولے چاسی آ، گڑولے پکے۔ تاں تساں تکو جی برف نے گولے پینا شروع ہوئی گئے، ہر طرف برف نے گولے ہی گولے اور ناس پئی رہیا۔ جگہ ساری جیڑی ہے جی، او پرون گئی ہے برفو نے گولیاں نال۔ اللہ خیر، اللہ خیر، اللہ معافی، اللہ معافی۔ یا اللہ رحم فرما، یا اللہ رحم فرما۔ چلو، بارش اس طرح لگی ہوئی ہے۔ پر اے ہے کہ ہن ناس کون پینا پیا، تاں باقی تساں تکو بارش ہونے نال ہی علاقے وچ ہوئی گئی ہے جی روشنی۔ ہن پتہ چلی گیا واقعی دن نا ٹائم ہے، او پار تساں علاقہ وی نظر آئی رہیا ہوسی، باقی ہن اگے ایریا جیڑا ہے جی او وی صحیح صاف تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی۔ ہن اے نہیں پتہ چلی رہیا ہوسی ہے کہ رات سی ہے جی، ہن اے پتہ چلی رہیا کہ واقعی دن سی ہے۔ جیسا کہ تساں کی پہلوں بایا سی ہے کہ اس صورت حال جیڑی اساں کی لگنی ہے جی، او ناس آلی لگنی ہے کہ ناس پیسی ہے۔ ناس سارا گلی گیا، تاں سارا پانی چ تبدیل ہوئی گیا، تاں باقی تساں تکنے سٹل بارش اس طرح لگی ہوئی ہے، تاں بادل وی بولی رہے کہ اساں جا گئے کون نے، بارش اساں ہن برسائی تے ہی جاساں۔ فائنلی اس ویلے میں آئی گیا جی باہر، بارش مٹھی ہونے سوں بعد علاقے چ ہوئی گیا جی پانی ہی پانی۔ جدھر جدھر تساں تکسو جی، تساں باڑیاں نظر آسی ہے، پانی ہی پانی۔ او پار تساں تکو اتھا پانی تساں نظر آئی رہیا ہوسی، تے اے تساں تکو جی سیاکھ روڈ، اتھا تساں کی پانی ہی پانی نظر آئی رہیا ہوسی، روڈا پر کھلتا ہوا۔ اتھا یہ پتہ چلی رہیا کہ اے اتھا بنتی ہے جی بن، کیونکہ بارش ہی اتنی زیادہ ہوئی ہے جی، اتنی زیادہ ہوئی نا کہ فیر اتھا پتہ چلسی ہے کہ واقعی بن ہے جی۔ کس سپیڈا نال پانی اپروں آئی رہیا، اتھا سارا پانی تکو کھلی گیا، بن ہی بنتی ہے، روڈ تاں اساں کی دسنی کونی ہے۔ او اپروں سیلابی ریلے نی صورت وچ پانی آئی رہیا، اور اے تساں تکو جی کس طرح جائی رہیا پانی اگے علاقے وچ، گرائیں وچ، لوکاں نے گھراں وچ۔ اگر اس سپیڈا نال پانی اگے جانا رہیا تاں بچنا کچھ وی نہیں اگے۔ لو جی چیک کری کنو کس سپیڈا نال پانی جائی رہیا اگے علاقے نی طرف۔ کسے نا گلاس وی رڑھی تے او جائی رہیا پانی وچ۔ تے او اپروں گڈی وی لگی اشنی، اساں ہن تک اتھوں کسا گزرنی ہے پانیاں وچوں۔ پاپا وی یا کوشش کرسن کہ سائیڈا بنانا، اپنی گڈی جیڑی ہے جی او بچاؤں، تے اپنے آپ کی وی بچاؤں، تے دوسریاں کی وی بچاؤں، کیونکہ صورت حال جیڑی ہے جی او ناسازگار ہے۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ اے لو جی، ویکھی کنو اساں گلاس جیڑا ہے سی کسے نا، او وی رڑھی تے بن گیا، ٹھیک ہے۔ اس پاپے وی آخیا ہوسی، دو گھٹ میں پانی پینگ تے، باقی پانی جیڑا ہے جی او بعدی پیسا، جسا انہاں رکھیا تاں اچانک بارش آئی، گلاس وی رڑھی گیا۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ اے لو جی، عوام وی گئے نے پانیاں وچوں گزری تے۔ اے پاپے جیڑے ایسے نے جی کمے کاجا آلے سن، ظاہر ہے انہاں اپنے کمے کاجا پر جانا، انہاں بارش تاں تکنی کونی، کمے کاجا پر جاسن تاں فیر ہی بزنس کرسن، کمائی کرسن تاں کچھ کھاسن۔ اے تاں پاپا ہوری جائی رہے، پاپا نا سامان جیڑا ایسے جو سارا ہی سجی گیا بارشا وچ۔ پاپا ہور کھلنے وی نہیں، تکنے وی نہیں۔ نہ ہی آوازاں ماری رہے کہ جی، اے لے لو جی، اے لے لو جی، او لے لو، برتن لے لو، سارا کچھ لے لو، پر نہیں ماری رہے آواز۔ اس ویلے اساں پجی گئے جی ڈھوک پیلی وچ۔ تے ڈھوک پیلی وچ تساں تکی کنو جی پانی کس طرح جائی رہیا۔ تے پانی نی سپیڈاں تساں تکی کنو کس سپیڈاں نال جائی رہیا۔ اے سارا پانی جیڑا ہے جی، اے ڈھوک پیلی نے گھراں وچ بڑی رہیا، روڈا پروں ہوئی تے۔ جی کس سپیڈاں نال پانی جائی رہیا جی، روڈاں پروں، گلیاں پروں، لوکاں نی چھتاں پروں۔ بارش تے 5-10 منٹ ہوئی گئے کھلتیاں، پر پانی سٹل اسے طرح چلی رہیا روڈاں، کیونکہ بارش جیڑی ہوئی ہے، او بہت ہی طوفانی ہوئی ہے۔ تے اتنی زیادہ طوفانی بارش ہوئی نا جی، اتنی زیادہ طوفانی بارش ہوئی نا کہ علاقے چ، گرائیں تے محلیاں چ پانی ہی پانی ہوئی گیا۔ اے تساں تکنے سو اے ساڑے گرائیں نی مین گلی ہے جی، اس نے چ تساں تکی کنو کتنی سپیڈ نال پانی جائی رہیا، او وی گیا جی بارشاں وچوں، نالے وچوں بڑے آرام سکون نال جائی رہے، تاکہ موٹر سائیکل جیڑا ہے جی، او پانیاں وچ پھسی نہ جائے، ڈبی نہ جائے۔ او پانی گزری نا گرائیں وچوں تاں نکلنا پینے، او اگو جائی تے۔ جس سپیڈا نال پانی جائی رہیا نا، اس اگے چھوڑنا کچھ وی نہیں ہے۔ جے کچھ اس نے راستے وچ ہی آیا پیا، چاہے او بکری ہوئے، چاہے گاں ہوئے، چاہے گھر ہوئے، چاہے گڈی ہوئے، چاہے موٹر سائیکل ہوئے، کچھ نہیں اس چھوڑنا۔ علاقے تے گاؤں محلے وچ سیلابی صورتحال پیدا ہوئی گیا۔ اے تساں تکی کنو جی کتنی سپیڈ نال کتنا زیادہ پانی ساڑی روڈ چوں، ساڑی گلی چوں گزری تے اگے جائی رہیا جی۔ یہ پانی اگے جائی تے پیسی ہے دریا وچ، تے دریا وچ اگے پیسی ہے جی منگلا ڈیم وچ۔ تے منگلا ڈیم تساں کی پتہ ہی ہے کہ کس سپیڈا نال اپر چڑھی رہیا، بڑی تیزی نال اپر چڑھی رہیا۔ دیہاتاں نے کول پانی اس طرح پہنچیا ہوا۔ اج جیڑی بارش ہوئی نا، تے میں ادھا ڈیم اس طرح چڑھی جاسی اپر۔ بہت زیادہ بارش ہوئی جی، بہت زیادہ بارش ہوئی ہے، اتنی زیادہ بارش ہوئی نا کہ علاقے وچ سیلابی صورتحال پیدا ہوئی گیا۔ بہت زیادہ بارش ہوئی ہے، جس نی وجہ سے علاقے چ پانی ہی پانی ہوئی گیا۔ اے پانی لوکاں نے گھراں وچوں، گلیاں وچوں، سڑکاں وچوں گزری نا تے تباہی مچائی رہیا ہے جی۔ اس ویلے ٹور جیڑا ہے جی، او سمروٹھے موڑ نی طرف ہے۔ بارش جیڑی ہے جی، او آلموسٹ ہن کھلی گئی ہے۔ کیونکہ جی گرائیں محلے ماشاءاللہ میں آنا ہن صحیح چمکی رہیا جی، بارشاں سوں بعد کہ موسم جیڑا ہے جی، او صاف ہویا۔ تے مسجد گاؤں میں آنا صحیح صاف ستھری نظر آئی رہی ہے۔ تے اے دا پاپا جیڑے جی ڈڈیال نی طرف، ظاہر ہے گھرے وچ راشن مکیا ہوا، تے اج موسم جیڑا ہے جی، او الویل ہے۔ تے پاپا ہوراں نے جلاں ڈڈیال سوجی کنی اچھاں۔ او دا پار ہی ہے جی سمروٹھا موڑ، تے باقی آ تساں تکو نا جی روڈا ہی کھلتا ہوا پانی۔ تے عوام بارشاں نے پانیاں وچ وی نسا نس دبو دب جائی رہی ہے۔ ظاہر انہاں بریکاں شریکاں تے کون لانیاں، تساں تکی کنو جی عوام کس طرح جائی رہی ہے بارشاں نے پانیاں وچوں۔ تے بارش کھلنے سے بعد سمروٹھا بازار جیڑا ہے جی، او بھخیا ہویا ہے۔ دکاناں جیڑیاں جی آلموسٹ ساریاں کھلیاں ہوئیاں، اکی دکی جیڑی دکان ہے جی، او بند ہے، جیڑیاں ویسے ہی بند رہنیاں۔ کیا حال ہے؟ کول ایسو تے بناساں نا، دوروں تے نہیں نا بننی۔ تے باقی آ ویکھو تساں، عوام ہن شاپنگ کرنے واسطے جائی رہی ہے جی دکاناں شکاناں پر، باقی بازاراں وچ جائی رہی ہے۔ اے عوام جیڑی ہے جی، اے گائیاں موڑنے سے گئی سی ہے۔ گائیاں ٹکانے لائی نا تے آئی گئے واپس۔ اے عوام جیڑی ہے جی، بارشاں نے موسم وچ وی آرام نہیں کرنی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ ٹک ٹاک بنوائی رہے ہو کیا؟ ٹک ٹاک ہی بنائی رہے۔ اج موسم ہے ٹک ٹاک آلا؟ جی۔ ویسے کونی ہوا؟ ویسے کونی۔ اج موسم ہی تاں بارش ہوئی، سوہنا آئی گیا۔ اگر دھپ نکلتی ہوئی تے منہ سوہنا دسنا۔ نہ، نہ، دھپ ہوئے تے کالا چا جانا نا دھپ ہے۔ اج تاں مطلب کالا ہویا ہوا سی نا۔ نہ، نہ۔ کونی۔ پکی گل ہے۔ صحیح رہ، لک سیدھا کراسا، لک سیدھا کر۔ ہاں، ہن کڈ۔ صحیح گھڑی کڈیا۔ ایہہ بعد شکایت نہ اچھے۔ شکایت آئی نا تو فیر کم خراب ہوسی ہے۔ باقی آ ویکھو سو، اپروں بڑھیا جی پرنالا۔ باقی سارے علاقے نے پرنالے تے روڈاں جیہڑیاں بند ہوئی گیا تے انہاں نے جس کے اس طرح بگی رہے۔ اپنی صفائی کون کرنے ہو؟ چھتاں نی؟ چھتاں نی صفائی کون کرنے ہو؟ تے پرنالے دو زیادہ کیاں بگی رہے پھر؟ اور پتہ کیا ہے، یہ جو بند ہوئی ہے، پانی ہوئے، تو ٹل گیا تے سارا پانی اکٹھا ہو جانا۔ تے تساں سب سے پہلے دکان کھولی سی یا بعد ہی کھولی ہے؟ نہ، اساں پہلے صبح نکلی، 8 بجے۔ گھروں کڈی بجے آسنے کیا؟ نہ، نہ، دکان ہے، کم کرنے ہیں جی۔ کتنے بجے دکان کھولنے ہو؟ 8 بجے۔ تو 9 بجے نہیرا پئی گیا۔ ہاں۔ تساں نہیں آخیا، ہن چھٹی کرو۔ چاہ آئی گئی تھی، نہیرا تو پینا ہی ہے۔ تساں نہیں آخیا، رات ہوئی گئی، چھٹی کرو۔ نہ، چھٹی کیا کرواں نو؟ میں تو سوچیا شام ہوئی گئی، شام میں اتنے ٹائم سے بارش ہوئی۔ تے یہ بڑا چھٹی کرو، استاد نے آخو چھٹی دو۔ استاد نے نہیں، بارش اتنی تیز تھی تو کیا کرنے، بارش اتنی تیز تھی۔ بارش تو ٹھیک سی، تو ہن گلی گیا، پہ کدھر گئی ہے روڑی دے۔ باقی اج عوام کونی آئی ہے، جمعے لی عوام۔ جمعے تے رش زیادہ ہونا ہے، اسی کم ہے۔ بارشاں کی وجہ سے نالے ہیں۔ وہ پتہ ہے ڈڈیال دعا بھی ہے، ریت بھی ہے، سارے او تو بند ہی ہوسی ہن۔ کیا پتہ بند ہے یا چلنے کی۔ اسی معلومات ہوسی نا۔ باہر۔ معلومات ہے کوئی، کوئی؟ ہاں۔ کیسی معلومات ہے تساں کی؟ جی؟ تساں کی کیسی معلومات ہے؟ جی، کوئی معلومات۔ کسے نی معلومات نہیں ہے؟ نہ کیا سنا، ایہہ پتہ نہیں نا۔ روشن، پر باہر نہیرا ہی آئی گیا۔ ایہہ روشنی پتہ نہیں کہڑا ہوسی ہے۔ اس کار جاسو فیر ہوسی ماحول دے۔ ٹھیک ہے یار، باقی سب کوئی عوام لائٹاں بالنی جانی ہے، کیونکہ نہیرا ہی اتنا ہے تے لائٹاں نہ بالسی تے کیا دسی گیا ہے۔ تو فائنل اس ویلے میں پجی آیا جی خادم آباد بازار، اور باہر سانوں تک جی خادم آباد مسجد ہے، نال سانوں تک جی خادم آباد بازار۔ ماشاءاللہ اس ویلے رونقاں جیہڑیاں ہیں جی، او لگیاں ہوئیاں۔ عوام جیہڑی ہے جی مسجداں وچ نماز جمعہ ادا کرنے سے، اساں جیہڑے نماز جمعہ ادا کرنے سے، تے پھر سب ملنے ہیں۔ چلے نماز جمعہ پڑھی تے آئی گیا جی جمعہ بازار وچ۔ ماشاءاللہ ساڈے کو اچھا ساتھ ہی ٹی ٹی لگے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے۔ تس گئے سو جمعہ پڑھیا نے؟ کہڑی مسجد وچ؟ تے ریڑھی اتھے کھلے گئے سو، ایہہ چنگی گل ہے۔ ارے نماز جمعہ پڑھیا جی، پر رہے اتھے تاں ٹائم لگیا۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ السلام علیکم۔ اور؟ ماشاءاللہ، مسجد بڑی چنگی بنی ہوئی ساری ہے خادم آباد دی۔ جی، کیا ناں آ؟ ناں عادل ہے نا، میں تو جاننا، تو میں کو نہیں جاننا ہے نا۔ کیا جا سو؟ ماسٹر شبیر نا نکا ہے نا۔ ہاں۔ ہاں۔ او لے اس نے تو ڈیڈ ہے۔ جی، ملو نا۔ نا، ملاقات ہوتی نا۔ ڈیڈ کو پچھی نا میں کون ہاں۔ جی؟ ڈیڈ کو تو پچھی نا میں کون ہاں۔ چلو، میرے بھائی، اس سے زیادہ بہتر ہے نا۔ نا، نا، بس۔ اور سناؤ؟ کرو، کرو۔ ہاں۔ اے جی، تو باہر گئے، والد محترم کی ملنے سے، ماشاءاللہ۔ ٹھیک، ٹھیک ہے یار، ماشاءاللہ۔ ہاں، گڈ ہے جی، عوام ہن ملی رہی ہے۔ ٹھیک ہے یار، ماشاءاللہ، پاپے یو کے والے ملے جی والد محترم کی۔ باقی عوام ساڈے کو نماز جمعہ پڑھی تے آئی رہی ہے، ماشاءاللہ۔ موہڑے والے، انہاں نے صاحبزادے ہیں۔ جی؟ بھائی مہربان اور کیکریاں نے موہڑے والے۔ اچھا، اچھا، ٹھیک۔ شعبان صاحب نے، یہ جیہڑے، انہاں بھتیجے۔ ٹھیک ہے یار۔ اور بھائی؟ یہ منور صاحب نے بھائی یہ ہوئے نے۔ ٹھیک ہے یار۔ بہت اچھا لگا جی ملے تھے۔ ٹھیک۔ جزاک اللہ۔ زیادہ بہت کمی کو نہیں جانتے ہم۔ بڑے ماسٹر۔ ملاقات نہیں نا ہوئی کدے۔ ایہہ بڑے ماسٹر ہوئے نے۔ ٹھیک ہے، ماشاءاللہ، جزاک اللہ۔ یہ آپ یہاں ملاقات ہوئی ہے، کیسا صحیح پچھانے، اساں صحیح نہ پچھانے۔ صورت حال ہوئی گئی اور رش والی ہوئی گئی، عوام سو ہے فروٹ وغیرہ کنی رہی ہے، شاپنگ وغیرہ کری ہے، اتھا ہن گڈیاں آئیاں ہوئیاں۔ تھوڑی دیر پہلے بارش ہوئی رہی سی ہے، تو ہن تساں موسم دیکھو بالکل ہن صاف ستھرا ہوئی گیا، کوئی پتہ نہیں چلی رہا کہ بارش ہوئی سی ہے یا کونی ہوئی سی ہے۔ اتنا دستی موسم صاف ہویا، میں کیا ہی بات جی، کیا ہی بات۔ تساں تکی رہے جی جمعہ بازار نی صورت حال۔ اتھا رش اتنا ہوئی گیا، اتنا ہوئی گیا کہ میں عوام تو رار پار نہیں ہوئی رہی ہے۔ عوام جی جائی رہی جی، او وی پھسی پھسی جائی رہی ہے جی۔ اپنے چھترو باغ نی رخمانی اور آڑو آئی ہے جی، تیار ہوئی ہے۔ اے ماشاءاللہ تساں تکو پاپا اس نے سیٹنگ کری ہے، تو آڑو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور ٹیسٹی آڑو ہوسی ہے، تو رخمانی تکو فل اس ویلے تیار ہوئی ہوئی ہے۔ تو پاپا ہور بیچی رہے، کافی عوام کنی رہی ہے جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر جناب۔ کیا نام ہے پاپے نا؟ واصف ہے جی۔ کیا جا سو؟ چھترو۔ چھترو، ایہہ چھترو باغ نی ہے ورائٹی؟ جی، جی، چھترو باغ۔ کدوں نی تیار ہوئی؟ کوئی انوائٹ نہیں کیتا نے اساں کی۔ تین چار دن ہونے وے جی، سٹارٹ ہویا سیزن۔ ٹھیک ہے۔ ہاں۔ تاں کہ مٹھے وی آئے یا کونی ہے؟ چھترو باغ نی ہووے تے مٹھی نہ ہووے جی، کیا کرنے آ؟ کیا ریٹ بکی رہا؟ خوبانی 400 روپیہ، آڑو 250 روپے۔ تو آڑو آؤ بھائی جو، کلو بھائی جو ہے۔ کلو بھائی جو۔ کلو بھائی جو، ماشاءاللہ، آڑو اپنے چھترو باغ نا ہے جی۔ تکنے تو ماشاءاللہ اچھا لگی رہا، چیک وی کیتا ہے ٹھکوری تے کہ پولا وی ہے یا کونی ہے۔ تو ماشاءاللہ پولا وی ہوسی ہے جی، باقی رخمانی تساں چیک کرو، رخمانی جیہڑی ہے جی، فل دیسی رخمانی ہے اور فل تیار ہے۔ تے اے انشاءاللہ مٹھا وی ہوسی ہے، کھاسو ہے تو مزے پاسو ہے۔ تے رخمانی وی ادھا کلو بائی رہا ہے۔ ماشاءاللہ تساں تکو جی، میں نا فل دیسی ماحول، میں کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے، عوام اور انتظار کری رہی ہے کہ میں فری ہواں تاں پھر اور کھڑن جی۔ رخمانی ہن تلنی پئی ہے تے کھاسو ہے تے مزے پاسو ہے۔ اتھا تساں اگر کھنی آ چیک کری تے کھنی سکنے، اور تساں پہلے چیک کرو ماشاءاللہ۔ اگر مٹھی نہ لگا تاں پیسے واپس۔ اے تے مولوی نے چیک کیتی ہے جی رخمانی۔ پاس کیتی ہے کہ کونی؟ پاس کیتی ہے سر، کیونکہ مفت ملی نا، ہو سکنا پیسے نہیں دینا تے مٹھی زیادہ ہووے، لیکن فی الحال وی بہت مٹھی ہے ماشاءاللہ۔ ایہہ کیہڑی جگہ نی سر؟ چھترو باغ نی، اپنے باغاں نی۔ اچھا، مطلب اپنے باغ ہے۔ دیسی ہے۔ دیسی ہے ماشاءاللہ، بہت پیاری، بہت مٹھی۔ ٹھیک ہے جی، جزاک اللہ۔ تو باقی اور تساں تکنے سو عوام وی اتھوں کنی رہی جی ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ ارشد صاحب کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ آج خادم آباد آئے ہو؟ جی ہاں۔ کافی ٹائم بعد تکے ماشاءاللہ، صحت تھوڑی کمزور لگی رہی ہے۔ ٹھیک رہنی صحت؟ ہاں، ٹھیک ہے۔ تو آج کدھر آئے ہو خادم آباد؟ میں بس کوئی سبزی لینے واسطے، فروٹ لینے واسطے۔ ٹھیک ہے، ویسے تو تساں کنڈور جانے ہونے ہو نا؟ آج خادم آباد۔ چلو ٹھیک ہے، سر شاپنگ وغیرہ کری کنو۔ باقی اور تساں اگر تکو اتھا ورائٹی تساں کی اتھا نظر اچھی ہوسی ہے جی، گرما، سیب، چٹا، سوا، کھکھڑی۔ ہر طرح نی اتھا ورائٹی اتھا موجود ہے جی ماشاءاللہ۔ اے پاپا ہور وی ہے جی، ایہہ شاپنگ کرنے سا ماشاءاللہ۔ کوئی چیز پسند آئی ہے، کونی آئی ہے؟ کہ داغو جی نے اے چھترو باغ نا آیا مال۔ انشاءاللہ پسند ایسی ہے، کھاسو ہے تو مزے پاسو ہے کھانے سو بعد۔ فائنلی نماز جمعہ پڑھی تا شاپنگ کری تا آ گئے ہیں جی اساں اپنے موٹرسائیکل، موٹرسائیکل جا کھلتا جو بوٹیاں نے نیچے کھلتا کیونکہ اتھا ہونی ہے چھاں۔ تساں یار تو کنا کھلاؤ جسا بیساں بعد وی تا ہیٹ بڑے کرسن۔ تو باقی او پاس تکو پاپا ہور کسا منڈے بنائی رہے، کشمیری منڈے۔ میں کیا ہی بات ہے کشمیری منڈیاں نی۔ میں گھروں گیا روٹی کھائی آیا ساں، نہیں تے میں ماحول بناواں، منڈے کھائی تے جاواں، پر ہن پیٹ اگے ہی بھریا تے میں نا ہن کہہ کراں۔ باقی جلنے آں گھر، آرام کرنے آں تے ویڈیو ایڈٹ کرنے آں تے فیر تساں کی ملنے آں ایک نئی ویڈیو نال۔ تے دیسو اجازت تے فی امان اللہ۔